Mari mari kom pu Colo Colo che, pu lamngen pu peñi, iñche ta Ezequiel Ortega pingen, fewla may küpa chalifiñ Esteban Paredes tañi puwül tripantu mew. Ayüwün puwül tripantu, chachay. Pewmangen küme rulpantüymi fachantü. Kiñe fanentu tukulpan niey ta Paredes ñi pelotatu dungun Colo Colo mew, rulpay rupalechi tripantu mew. Colo Colo notukafi Universidad de Chile Nacional Awkantuwe Ruka mew, ka petu feychi pelotatun awkantungenun, Colo Colo dew wewüngefuy epuchi. Delfín wewfuy Colo Colo taiñ ruka mew, Copa Libertadores mew, ka San Luis de Quillota, mülefulu tati namun wechun mew, wew femfuy ka ta Colo Colo. Feymew trokiwfun Colo Colo wewüngeafuy, welu ka Universidad de Chile llituay feychi pelotatun tañi gol tukuael. Pinilla gol tukufuy Universidad de Chile mew, welu Paredes gol tukuy epuchi, ka tañi epungechi gol golazongefuy. Fey müten, fewla may ülkantuafiñ ta Paredes, chachay. Puwülwe tripantu puwüliymi taymi, ayüwküleaymi Paredes, kom tami pu che eymün. Lemoria Paredes, chachay, ka pewkayal kom pu che, amulepe Colo Colo ka mapudungupe.